Ассаламу алейкум, алан къарнашларым, эгечлерим. Ораза ай джетди, энди Аллах айтса, ораза айны юсюнден хапар Бердиланы Мурат хаджиге бир сорайыкъ, Ючкекенде Акъ межгитни имамына. Ассаламу алейкум, Мурат хаджи, ораза ай джетди, ораза айны юсюнден бир хапар бир айтсанг а. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن والاه. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Багъалы хурметли джамагъат. Алхамдулиллях, Аллахха болсунла махтаула, бизни кетген Рамадан айдан бу Рамадан айгъа деричи сау-эсен, иман бла, динде, саулукъда джыйгъан Аллах Субханаху уа Таалагъа. Ол бизге уллу нигъматды, бизни саулукъ бла, эсенлик бла сау-эсен джетгенибиз. Не ючюн десегиз, къарагъыз кесигиз, кетген Рамазан айдан бери бу Рамадан айгъа деричи къаллай бир къарнашларыбыз, эгечлерибиз, эмда таныш, ол да, бу да джетелмей къалгъанла болгъандыла. Аллаху Таала аланы да рахматы бла къараб, джандетле бла саугъаласын. Келир бу заманнга да Аллах Субханаху уа Таала бу халда сау-эсен, саулукъ бла, иман бла, дин бла джетдирсин. Кесигизни да алгъышлайма эм биринчи Рамадан айны джууукълашыб келгени бла. 23-чю мартда, Аллах айтса, тутуб башлайбыз оразаны, амма тамбла ингирде, Аллах буюрса, къылынныкъла биринчи таравихле. Аллаху Таала къабыл этсин башлагъан затыбызны. Рамадан ай Аллах Субханаху уа Тааладан бизге рахмат болуб тюшген айды. Айтханды Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде: «Кюнлени эм сыйлысы ол джума кюн, — дегенди, — амма айланы эм сыйлысы ол Рамадан ай», — дейди. Аллаху Таала айтханды Къуран Каримде: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان أنزل فيه القرآن», — дейди. Хакъ керти болуб, Къуран Карим, дейди, тюшюб башлагъанды, дейди, Рамадан айда, дейди. Аны кибик башха аятла келгенле Аллаху Тааладан: «Сизге, — дейди, — Рамадан ай борч болду, — дегенди, — сизни аллыгъызда келген къауумлагъа борч болгъанча», — дейди. Сора аны кибик, Аллах айтса, Рамадан ай ислам динни беш багъанасыны бириди да, аны кибик ол бизге борчду. Иншааллаху Рахман, Аллаху Тааланы борчуна сыйыныб, бу ашхы сыйлы айны ётдюрюрге Аллах кеси насыб этсин, Аллах кюч-къарыу берсин, къууат берсин. Мурат хаджи, Рамазан айда ораза тутаргъа кимле борчлула? Сора кимлеге бошлукъ барды? Къартхамы, ауругъаннгамы? Биз нени билирге керекбиз? Рамазан айда не этерге болады, не этерге джарамайды, не этсек уллу сууаблыкъ болады? Аланы юсюнден да бир айт. Бир ишексиз, Рамадан ай борч болады кимге? Муслиман, акъылбалыкъ болгъан адамгъа. Аллай адам, дейди, ол кюнюн Рамадан айны артындан аллына деричи саулугъу, неме, эркинлик бергенине кёре оразасын тутаргъа борчлуду, иншааллаху Рахман. Ораза айда не этерге керекди? Адам сакъ болургъа керекди, къайдам, сабыр болургъа керекди. Адамны билебиз да кесибиз, бир кесек ашын, затын табмагъанлай, былай ачыуланыры келиб, баш этиб, неме этиб турады да, сора ол заманда адам бир кесек сабыр болургъа керекди. Аузуна да, ораза тутмакълыкъ деген ол къуру ашдан тыйылыу тюлдю. Аны кибик, къайдам, башха затладан да тыйылыргъа керекди, сёз этмекликден да, башха. Ол къуру Рамадан айда тюлдю, саулай дуниябызда да, ол алай саулай джашауубузда алай барыргъа керекди. Алай болса да, алхамдулиллях, бу сагъатда неме этерге керекди. Рамадан айда адам не тюрлю кесин сёзден-башдан сакъларгъа керекди. Не тюрлю, къайдам, ёчешиуледен, аллай-буллай тартыш-созулладан кесин сакъларгъа керекди. Адам, ким болса да, сени бла дауур этерге неме эте эсе, айтсын: «Мен оразама», — де да, ол адам, дейди, уллу сууаблыкъ алды, дейди. Аны кибик, дейди, кимни болса да, дейди, ортасында, башында былай бир ангылашылмагъан заты болуб, дейди, бир немеси бар эсе, Аллаху Таала бу айны рахмат этиб ийгенди да, ол рахмат айда экисини да джюреклери ачылыб, бир-бирлерине былай: «Мен да терс болгъан эм», — зат деб, аллай ариу сёзле бла бир-бирин неме этселе, сора орталары былай джарашыб къалыргъа тынч болады. Не къадар Рамадан айда адам не къадар кёб къуллукъ этерге керекди Аллахына, эмда не затды, ол къадар гюнахладан джанларгъа керекди. Рамадан ай, айтдыкъ да, бу муъмин адамгъа, муслиман адамгъа борчду дедик да. Кимге борч тюлдю? Узуру болгъан, дейди, узуру деген уважительный причинасы, дейди. Аллай адамгъа, дейди, борч тюлдю. Кимге, дейди? Къарт, къарыусуз болгъан адамгъа, дейди, джылы келген адамгъа ол уже борч тюлдю, дейди. Къайдам, хронический ауруулары болгъан адамлагъа ол, мисалгъа, юлгюге айтсакъ, шекери болгъан аурууча, аллай, буллай, аллай адамлагъа ол уколун этип турургъа керекли себепли, ол дарманны ичерге керекли себепли, аллай адамлагъа, дейди, ауругъаннга, дейди, ол борч болмайды, дейди. Алай а не зат этерге керекди? Ол адам, дейди, фидия тёлерге керекди. Фидия десе, ол выкупуду, иншаАллах. Быйыл, Аллах буюрса, муфтийибиз, Аллах айтса, постановлениеде джазгъанды, фитир 200 сом, амма фидия да 200 бла джарым. Сора 200 бла джарым десе, 30 кюннге ол ненча болад? 7000 бла джарыммы болад? 7000 бла джарымны, иншаАллах, айны артында тёлеп, дыгалас этерге керекди. Аллай немелери ма, иншаАллах, олду ораза айда немеси. Мурат хаджи, оразаны арт 10 кюнню кечелерини биринде Къадыр кече болад, дейле. Ол кече динде къайсы кюннге, къайсы кечеге тюшед, дейле? Сора ол ахыр 10 кюнню къуллугъун адам къалай этсе иги болур? Алхамдулиллах, Рамадан айны ахыр 10 кюнюнде излегиз дегенди Файгъамбар, саллаллаху алейхи ва саллам, Лейлатул Къадрны деген. Лейлатул Къадр кече деген ол бир да сыйлы кечеди. Аны юсюнден Аллаху Таала Къуран Каримде да ийгенди, сура барды, Лейлатул Къадр деп сура. Аны кибик адам кесин ахыр 10 кюнюнде, Рамадан айны ичинде, айтдыкъ да бусагъатда, не тюрлю затдан да кесин сакълап, эм да Аллахына бойсунургъа керекди. Амма ол айны ичинде, ахыр 10 кюнюнде андан да бек берилирге керекди, кюндюзюнде да, эм да кечесинде да. Кечесинде нек десегиз, айтханымча, Файгъамбар, саллаллаху алейхи ва саллам, айтханды: «Излегиз сиз Къадыр кечени ахыр 10 кюнде», – дегенди. Муну къачан боллугъун да билим къуру бир Аллахдады. Аллай бу кюн, ол кюн деп джокъду. Амма айтханла алимлени ичинде, ол 10 кюнню ичинде дегенди. Ол 10 кюнню ичинде болмаса, ол витр, дейди, нечётный числоланы ичинде болгъа себеп болур деген. Аланы ичинде 25-чи, 27-чи, 29-чу да болгъа боллукъ, дейди. Сора совсем да неме этмегеннге 27-синде деп аллай немеси барды. Но Аллаху аълам, къуру Аллаху Тааланы билиминдеди, къайсы кече болады ол кече деп. Аны ючюн адам ахыр 10 кюнюн, ахыр 10 кечесин намазда, къуллукъда ётдюргени болса, ол анга бу дунияда эм хайырлы затла болурла, дейди. Амма ол кюнледе адам иги ишле этгени болуп, дейди, къайдам садакъасы берилип, къайдам анга кёре башха иги ишле этилип, дейди, ол Лейлатул Къадрны тутханы болса, дейди, кечени, дейди, аны сууаплыкълары, дейди, 86 джылны этип тургъанча бир аллай бир сууаплыкъны алады. Уаллахи, мен аллай башха зат билмейме, аллай бир ашхы хайыр келтирген. Джукъубуз бир кесек къаллыкъ болур, алай а муслиманлагъа бу ай джылда бир кере берилед. Ол айны ичинде да ахыр 10 кюню къарыусуз болсанг да, анга кёре сууаплыгъынгы кёбюрек алырса, уаллахи, джюрегинг тазаланнган этеди, кеси адам ангылагъан этеди ол затны и сюйген этеди. Сора ол себепден ахыр 10 кюн ол бир да уллу сыйы болгъан кечелелле. Сора анга кёре былай дыгалас этип, не къадар ол затда бегирге, кюреширге керекди муслиман адам. Мурат хаджи, ораза тутханланы иннети къалай болургъа керекди? Азайым дер ючюннге тутаргъамы керекди? Халкъ тутадыла, мен да биргелерине тутайым деп, бетсинип, аны ючюннге тутса да боламыды? Огъесе сууап алайымы деп, аны ючюннге тутханы ашхы боллукъ болурму? Бир ишексиз, не тюрлю къуллукъ да этилирге керекди къуру бир Аллах Субханаху уа Тагъала ючюн. Ораза айда аллайды, оразасыны ниети бир болургъа керекди, Аллаху Тагъала борч этген затны этип толтурургъа деп, аны ючюн сууаплыгъымы да алыргъа деп, иншаАллах. Ниети къуру азайым, ашамайым деп этгени болса, Аллаху Тагъала аны оразасын къабыл этмей къояргъа боллукъду. Къыямат кюнде айтылыргъа боллукъду, Аллах бла сакъласын, сен къуру ач болуп тура эдинг деп айтылыргъа боллукъду ол адамгъа. Аллах бла сакъласын. Адам ниетин эм аллында тюзетип, Рамадан айгъа алай кирирге керекди. Если сен кесинги ниетинги Аллах Субханаху уа Тагъала ючюн деп тюзетгенинг болса, ол азаргъа керекли затларынг затда, Аллах буюрса, азарса, не азмазса, алай а эм хайырлы затны, ол сууаплыкъланы сен чырт да алмай къоймазса, иншаАллах, ниетинг тюз болса. Адамны уа Аллахны ортасында бир зат барды, ол искренностьды, тазалыкъды. Ма ол зат Аллаху Тагъала бла инсанны ортасында тюз болса, Аллах буюрса, къалгъан ишле да анга кёре тюзеле, неме эте барлыкъла. Мурат хаджи, Гъыйыт кюнню юсюнден да бир айт. Биз Гъыйыт кюнню къалай ётдюрюрге керекбиз? Гъыйыт кюнде адамла бир-бирине джюрюп, къол тутхан заманда бир-бирине аууз къара тутханла, хоншула болсун, джууукъла болсун, ыйыкъла бла, джылла бла бир-бирине сёлешмей тургъанла, къалай болсунла аланы аралары? Алхамдулиллах, Аллаху Тагъала рахматы бла къарап, бизге бу айны толусу бла ётдюрюрге мадар берип, сора ай бошалгъандан сора бизни кесибизни, муслиманланы немебиз барды да, къууанчыбыз бар, празднигибиз барды, ол Айдул Фитр дейле, бизни оразада болгъан айт кюн. Ол кюн керти муслиманланы, муъминлени ол къууанчларыды, праздниклериди. Анга кёре кертисинден ётдюрюрге керекди, керти къууанчда, башда. Адамла бир-бирлерине джылы болуп, джарыкъ болуп, хоншу, тийре бир-бирине джууукъ болуп. Алхамдулиллах, ма бизде болад да, ол джууукъгъа барып, неме этип. Алай а биз эсгеребиз, алгъа джыллада адамла бир-бирлерине джылы эдиле бусагъатдан эсе. Ма ол замандача джылыу неме этип, бир-бирлерине джюрюп, ариу айтып, бир-бирлерине, къайдам, бир саугъачыкъла этип, аллай неме болса. Пайгъамбар, саллаллаху алейхи ва саллам, айтханды: «Сиз бир-биригизге саугъа эте туругъуз», – дегенди. Аны юсю бла адамланы ортасында не затды дегенди, джууукълукъ зат иги болады, къаты болады дегенди. Сора ол себепден ол празднигибизге кёре саугъала этип, бир-бирибизге барып, къучакълап, ийнакълап, къайдам, тепсиле къуралып, алай болургъа керекди муслиманла немелери. Къайдам, сабийлеге кеслерине праздник организовать этип, иншаАллах, ма быйыл аллай затла этерге деп да турабыз. Сора аны юсюнде соргъаны, къайдам, болады, джууукъда, тенгде, хоншуда, башда бир затны юсюнде, бир уакъ затны юсюнде бир-бирлерине сёлешмей зат къалгъанлары. Ол барысы да джарамагъан затлалла. Сора аллай кюнде, ма ол Гъыйыт кюнде дегенча, адамла бир-бирлерине, бири болмаса да, бири акъыллы болуп, иншаАллах, атлап, биринчи атлам этип, бир саугъа да алып джюрюрге керекдиле. Аны бла, Аллах айтса, бу аллай атлам этгени болса, ол бирини да джюреги эрип, алайда кёргенбиз, уаллахи, кёргенбиз. Аллай джерде бири атлам этгени болса, экинчиси асыры къууаннгандан джылап ийип, неме этип, бир-бирлерин къучакълап, неме этип, бир да кёп иги затла кёргенбиз, уаллахи, аллай джерде да. Сора аллай затны кёрсе, адамланы джюреклери да эрип, неме этип, аны бла андан ары джашап кетип къалалла. Сора ма аллай затланы барын да эсибизде тутаргъа керекбиз. Биз барыбыз да эм биринчиге адамлабыз. Адам аджашхан да этед, баш да болад, адам бир-бирин кечерге керекди. Кечип, неме, алайсыз да бу, неме, татыусуз дунияда адам адам бла джылы джашаргъа дыгалас этерге керекди. Къаллайды, аллайды, буллайды деп, бизде джукъ болгъанлай, эрлейин алып, сёзюн этип тебиреп къалабыз адамны. Ол аллайды, бу буллайды зат деп. Андан эсе, уаллахи, хайырлыды, кимни болса да бир затын джаратмагъан эсек, ол адамгъа Аллахдан тилек этгенибиз бизге хайырлыды. Терс иши бар эсе, тюзетип, амма иги иши бар эсе, Аллаху Тагъала аны сууабын къат-къат этсин деген. Тамбла кюнюнде Аллаху Тагъала сеннге аны барысын да игилик бла къайтарыр. Сора ол Гъыйыт кюнню да. Сора аллай бир неме барды. Гъыйыт кюнде неме этип, былай, къайдам, къара джаулукъланы да кийип тиширыуларыбыз, къабырлагъа барып, сора андан сора мыдах болуп туралла. Бир ишексиз неме, хата джокъду къабырлагъа зиярат этгенден. Зиярат дегенинг былай къонакъгъа баргъан дегенлиги. Алай а андан сора былай мыдах болмайын, неме этмейин, къууанчны адам къууанч чекдирирге керекди. Праздникча. Джарыкъ болуп. Игиди да. Сора анга кёре ол затланы былай бара эсек да, джюрегибиз кимни да ауушханын джокълай барса, джюрегинг такъыр болмай къалмайды. Сора андан бери юйге къайтхандан сора дальше да былай неме этип, сеннге къонакъгъа келген адамны да джарыкъ неме этерча, алларына къарарча, ол халда болургъа керекди. Сора аны бла, Аллах айтса, ораза ай ма алай бошалады, гъыйытны немеси бла, гъыйытны кюн. Андан сора ол гъыйыт, дейди, ненчаны, 3 кюнню барады. 3 кюнню адамла бир-бирлерине джюрюй, неме эте башлай. Гъыйыт кюн харамды ораза тутмакълыкъ, джарамайды. Боллукъду экинчи кюнюнден, дейди, уже арыракъ-бериракъ барлыкъ тюл эсенг, дейди. Экинчи кюнюнден ол сууап оразаланы тутаргъа, потому что ол сууап оразаланы бир да уллу сууабы да, эм да хайыры бар. Алай а адам игиси бла ол 3 кюнню былай къонагъына башында джюрюп, къарап, неме этип, андан сора ол ашхын да бек кенгергинчи неме этерча, оразасын тутуп къалалса, сора ол заманда хайырын да аллыкъды, Аллах буюрса, сора сууабын да аллыкъды, иншаАллах. Ма аны бла, Аллах айтса, ораза ай алай тамамланныкъды. Сау-эсен, иман бла джетсек, Аллах буюрса. Мурат хаджи, сора ушагъыбызны ахырында миллетибизге, джамагъатха айтырыгъынг, алгъышынг бар эсе да. Альхамдулиллах, бизни миллетибиз, уаллахи, керти иги миллетбиз. Иги миллетбиз, Аллаху Таала кеси барыбызны да бирликден айырмасын. Аллаху Таала керти бу айны башланырны аллы бла тилейме, барыбызгъа да рахматы бла къарап, барыбызны да дыгалас этип, этген, тутхан оразабызны, эм да этген къуллукъларыбызны ол айда къат-къат этип, сууап базманларыбызгъа джазсын. Ауушханы болмагъан юйдеги джокъду да, Аллаху Таала ол айда этген ашхылыкъларыбызны себеби бла Аллаху Таала аланы да сууап базманларына джазсын. Сора айтырым, бир-бирибизге ашхы бетде, джарыкъ бетде бу дунияда тюбеп, эм да ол халда Аллаху Тааланы аллына барып, Къыямадан ётюп, джандет ахлула болуп, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны тёгерегинде хоншула болуп, бир-бирибизни джокълап, ол халда джашаргъа Аллах кеси насып этсин. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Багъалы джамагъат, оразаны юсюнден сизге хапар айтхан Бердиланы Мурат хаджи, Ючкекенде Акъ межгитни имамы. Эсен кёрюшейик.